Гешшена гьашуйи? Гьикая. Зы йываашхъа илякка-илякка, шитӀаашде сесбышле кӀыры гяххъа-гяххъа, телесмиш дехьа чӀалагенче хъоӀний. ЧӀалагенче некке геед зыгъзыгъаашин сесбыйи, чылтанын тырва сесий хъоӀ. Саянгада къобийни шениса сурале ушахъ гешшен сес кӀырыхъа хъадыда. Улёрзул югда кӀыры гяххъийн, гьаӀкӀедад ушагъий гешше. АӀкӀелехъа ушахъ къобийле къаъайтху ихьесва хъады. Сес хъоӀни суралхъа итӀумра къадархьунна. Иккиган, хъиккойкӀал къобийле илгъечӀуна. Сес ахтываленчейи хъоӀ. Ямач аӀкьаӀнани водун. Гьихьарас 20 метр ахуйс сес мед ахтываленчейи къийхье. ЧӀалага йывар хырда ыхьайке гьиччуд къеже деший. АӀкӀел быкырба аливкуна. Гьижо эйхье ыхьай ацӀахьайниме йикӀ хъотхьуйи аӀлгьаӀ. Гьижо къаже югда эйхьийи? Ман сес зыгъзыгъын охуд гьаъа. Хьан гиккына хьинне ахуна. ЗакӀле зыгъзыгъаше цӀен, дадалын, биссин сес гьаъа къайхьыний, ушагъын сес гьаъа цӀеддани къийхье. Засчад аӀхъаӀна хъадыда. Къадархьунийлер, тессер хьейир. ЦӀедын кар ацӀахьава, шадхьа хивеехъа саркӀылна. Ина гьикая Агьмад Давудове обкӀун.